Sailutu bai Bombu kchar lama hing le pai tong ou taoh chung. Chini sir Babu Ranjan bai akhe chini madam Dolirung Reang, akhe chini central TYF ni secretary, brao phai ye Bombu para wo 75 sal ni keha pho EM maha pho phai ya kho, akhe MLA minister keha pho phai ya kho ma zaga wo phai ye thanngphai ha, 13 tarik 1 mas 2023, 2000 23 ni bsing yo bo jora wo tini chini ADC haphang ni chini madam song, sir song, sir Babu Ranjan song, akhe madam Dolirung Reang brao phai ye joto Tripura sa rao akhe Bru dopha rao ni thing yo phai ye brao khang no phai ye brao kauthai athai noi chini mai bo bandra akhe tongmo mai ya ongmo ma bisoi mo mai ya ong tong abo rao no brao sa ye chung no khnari ye thanng ha. Are mi chini sir song ni bo ye bari khakchang ye akhe bari khe chung hambai ma ri ou. Amo khe chung waiha pho brao ni khang rao nuh ya kho ma, chini mma mpha chini mchui mchu, tini chini saohba hakla hapal broi hapal joto brao pho no tini Tripura ni ongba ADC ni ongba state ni ongba keha no pho brao khang nuhsao ya ma. Tini first time wo chini Tripura sa rao ni nangkhruhmo bai akhe chini mma mpha ongmo ni deing yo chini sir Babu Ranjan song akhe madam Dolirung Reang song bubagra ni samo kauthai ni deing yo para para berai ye brao phai mi chung bubagra no pho khakchangmo kau ma sa ou, akhe tini bo chini ADC elaka lama kroi, tui kroi, current kroi, school kroi mo zaga no buskang wo haba la nima ni kau rao brao chung no sa ye khnari ye thanngphai ha. Are ni bari khakchang ou brao sahka pho, tre brao sahka pho samung kaham tangmai thou hing ye para ni jonogon rao pho kau kchaih le phi ha. Abo dei khe tini Tripura Motha ni ong ye brao para para berai lai ye tini rikatouh rao samung ha brao ni uchihmo tuibi ye brao kau le phai phi ha. Are mi tini para ni brouh rao pho no buskang 2023 ni Bidhan Sabha no le kaham khe ye pai ri ye ri nai hing ye kau salai phi ha. Akhe brao lama saingmo rao pho no lama pho buskang 2023 ni pai ye chung je khe pho no lama ri nai hing ye brao pho no sa ye kose thannglai phi ha. Akhe tini TTADC ni tuiphang rao pho brao ni naisuhmo Tiprasa rao no haba kaham, tui kaham, lama kaham, school kaham khe metma bari khe brao pho foundation kchaih khe naisuh ye Tiprasa rao ni ong ye brao pho haba la tong ou, are hing ye brao pho no sa ye khnari phi ha. Akhe brao ni central state government sing yo brao rang mai hing ya bo ye chung no maha pho khe ye phut khe dai phroi phroi khe ri mai ya. Abo dei ma rao bangma brao kau kaham kaham sa ye chini Bru dopha rao no pho sa ye kchaih khe nang phi ha. Para ni brouh rao bari khe khusi onglai yag pai ha. Are mi brao ni sahka wo pho khakchangmo kau para ni brouh rao kchaih ou. Are mi phai di chung pho Tiprasa bai Tiprasa joto thangha khe ye phainai 2023 Bidhan Sabha no chung kplái khe ye state government bo chung, ADC government bo chung khe ye sorkar gothon khe tuibi ye chini nangkuhmo rao no chung saing ye lalai nai bo panda wo phaing thoinglai ra na hing ye pal saing nang phi ou. Akhe para ni brouh rao pho chung joto Tipra Motha wo se support tong ou, Tipra Motha no se kplái khe nai, are hing ye brao salai phi ha. Are mi takhu mkhu rao phai di chung pho bo aini channel ni moddhe wo tini chung joto no pal ma saing phi ou. Bini jati rao bini thangha tongmo no chung pho nuh ye, chung pho thangha khe ye development ni jila wo pho chung phaing thoinaima nang ou, akhe chung joto kau baha kau la thangha khe tonglai khe se, chung no bini ma kri nai, akhe sorkar ni dabi rao pho chung ma chá nai, chung nangkhruhlai na, chubalai na, joto Bru dopha rao pho jan jan ni sitai ye thanng ya mani, chung kaham wo tong ye, phainai Bidhan Sabha 2023 wo chung kaham khe joto Tiprasa rao phaing ba khe nangkhruhlai nai, joto Tiprasa rao no aini kabong akhe aini michi srimung kau ma kchephi ou, bo 2023 ni Bidhan Sabha wo chung kau ba khe joto Tiprasa rao no udar khenai bubagra keha chouh se chini bo ye phaing thing ye bung samung tang tongmo dei, tini chung pho no bung no nangkhruh nai, joto no pal saing ou, joto no khakchangma tongphi ou, belai belai no hambai, joto no khakchang ha. Daiwaldi, do, Kajalbati bage, Tochirai, ne, Boyarung, Tochirai, Boyarung. Subarung tong tong. Ana gede. Abo suba. Boyarung. Oke. Subarung. Laraba, hani, laraba. Subarung. Dutirung. Bamonti. Dormendoi, Bamonti. Bamonti. Dutirung la. Dutirung. Dormendi. Dormadoi. Dormendoi. Dutirung la. Dormendoi. Buja. Para salai ni ro, para salai. Akhe, Domoin, Miriam, Sumitra. Dorme. Aini emergency hing de, abo le na. Abo aini kham no le, 130 ma sa, abo ekdom dala. Akhe, Domointi, Sumitra, Laloti, Laloti. Ama tansi la kham. Lolaboti. Aro ya pha e. Akhe, Rungaboti, Rungaboti. Matirung. Matirung. Roli Matirung mayo. Ri jeba ber la ma. Ha. Bung sorau. Jibono ma ma phe kho. Bono hio tharma. Bamboo tharma lama. Sa risk. Ni ble. Jadi. Bamboo bai tharma laisomo lama. Hing le phaima tong ou, hor wo. Lama hamya. Hala ma ka sana ha tok le. Bamboo bai Tharma ni lama phailai mi, Bamboo para ni sing yo up down. Taoh hor wo. Bo khe hok somo se. Salka tuisa. Salka tuisa. Salka tuisa? Bamboo para. Salka tuisa, Bamboo para. Bo khe chini khatungma. Salka tuisa. Bamboo para. Bo khe chini EM. Sir, songphai mi Bombupara wo. Ni yo chini Tripura ADC elaka ni, Tripura Motha ni chini sir songphai ye salka tuisa wo le hinglaipai tong ou. Tharma lama, hor taoh asuk jora wo, rong mare khe tong ou. Tharma tuisa wo khansu tong ou, chini EM Doli, nuba chini, pai tong ha, hor se taoh, hor ni jora, tong tong ha, dosta bo nai dei khe ni. Asuk tong horo hinglaipai ma tong ni. Bola, bo jaga khe Bombupara bai Tharma lama. Ada ni, meeting khe rao phai ni. Oi, khatung ma. Tabo khe tong. Hello. Hinglaipai tong ou. Da thabai. Ma bai songlai ha. Kubo khe khatung ma khe. Lenglai mi. Khatung ma khe. Tabo point di da ha. Wai point di da ya mani, hin da ha. Bo ba record ni. Bo hai se record ha. Ni mayung sa cha pai. Tripura wo. Record hai se ada record khe. Rao. Record khe habla. Mahene. Sara chuma bare samaya. Sar jaga bintha na ya jaga hinlai thanglai tong ou. Bo khe chini EM Babu Ranjan. Bo khe chini Thapna Tiriang, TWF Secretary. Abo sakha khe bo chini EM Doli. Hai ka. Hai ta sa sini ka. Hinlai pai tong jao. Betha khe bo le di. Bono hinlai pai tong, bono ni security rao tong ou. Asuk khe hinlai ye, jati bai hang bo eba tanglai ma nuh ye. Joto bono khatinglai khe hamnai. Ei, ba, deacon ba. Deacon se khe deacon. Asuk khe chairman ou. Mai chama le. Ang sai te bono. Mai chama le jaga. Mai soni na o mo. Mai chama ya ni ma kudam. Kho ha chai hi ha je ba be. Mai hap chama ja se. Ni ma kri ni. Saruha, brao no Isor se tere sung sung asirbad di thou, hajar hajar brao no tere chuwati sa thou, hing ye khe Bambu. Bung tong tere kaham kaham nai, jebo jebo tisa di pai nai, bola ri ri as khom se sa. Blanket bai bunda, bung kamo, bok phi nai. Bula rupa ya. Babu Ranjan Reang, bung ba ta khe hamnai. Jai Babu Ranjan. Oke, chini EM. Doctor Sirwa ne? Sirwa ne? Ah, nang bung ba sini. Khe tao, broi ni bsing yo. Eh, sake sang. Bo chungmo le khe bo ujao naima. Abo ye, chung joto ma je man bo wo, poila ye, bo ha bo ka phainai, Bromdang, Doli Reang, bo ba ta khe hamnai. Borok khe 70, 75 bosor, borok ha bo khe, ha bo kaya, Hino puila kau ne? Hino puila na le? Ei, abo khe rao si tu, thang ha mal bari khe nang ni si ha. Khe risaya phai sole rao tong ne? Risaya phai ne khe to na ya phai ruanai nang bo. Abo rao ba tari nai. Tao khe, chini puila. Central ni TWF, Growing Foundation ka TWF ma khe, Tripura Women Federation ni Central ni Executive Member, Secretary, chini khatungma, Somdati Reang, tao, bata khe hamnai, joto ya bapana ne. Bata khe hamnai. Hamnai. Ini apa khe? Broi rao ni, kubra. Kubra mana ni. No, nang nang si nai. Akhe, ini, sub zonal ni chairman, kau kau bini hene kau rubai mu. Kau rubai kena do. Mister Dhirendra Reang, buma ta khe hamnai. Akhe tau khe tini region pho nai yo, block pho nai yo, pho jang ya di block ni tor pho. Abo block tor ya ma do. Sector pho ya, region pho ya. Ni president, Mister Kulen Joria, bata khe nai. Akhe tini core committee ni advisory board ni member, Mister Lal Pabjua Lariang. Bata de, bebo se, hai, ring teng no. Bebo se, tawa tini, Mister Johobra, Executive Member, Vice President, Tini Mentor Area. Ari hamne, aku de, khetale tu, brang no pori de ni pai ha. Atok mai le atok lai, bisa ke ha, kau ke lomba tapi yang mana? Aro ke di. Atok ke rang kau sa kau sa. Lomba tai kau kau le tu yang ka kau. Ka. Kesa le tu. Kau jela sana jauh. Kaham ke tu nai, si baru sama tu muska. Kau le ke, sinanglai, abo si philai se. Kata khe kau lanai, nanai. Gondogol khe si bai ba, samo tu si philai se abo pho. Tong thaolai ni ye. Abo si lanai, abo sa si phil do. Khetale tong tong thanai. Rangma kangma di kha tongmo le, tui ma khe ma tong kha ha. Are ni, bo para ni jogo ang, kau khe tini san tu jao. Tung le, bo hing phaimo bai tongpho si ha, no ni. Hai, thale ranai ba, hai ma tongmo. Khe, bini loge loge ang khaphang khaphang no hambai di, tini brom nang sub zonal chairman, tini Taku Birendra Reang no. Abo ni khe, tini sector, Rampui Reang no. President, khe, Debroto Tipra Motha ni. Samai ma tongnai rao, tini master babu, bini ha no. Khe joto, tini chrai khai, maksa, sungha rao ma khe bo sadi thanng o. Satok khe ye sa, sa di kono. Chung no jora ye nai khe bo ye no. Chung asuh, saoh di sa hingmo se, yasku ye mupah kore teng sa. Khe mo ye, no, asuh hakta wo para kai kha tongmo. Bono ang no mo se kabong tu hing tong ha. Ta sa khe, ai bisa no hamo. Bisa pra bo bo no sa bo no hinai. No para kai, no kai, bisa ka. Pachatur poribar de. Ang khe bo sailo, tu wo khe 18 poribar. Ang sailo wo no tre at bis ba 18 poribar. Ang khe pahla sing bo de no uji ha kaya khe. Abo panda wo ang no no kabo le. Tini yo chrai khaile ka pora khe de tu. Tini kun khai pongto wa song pongto de. Chat do kha pongto kha ta le khe. Hati bai sampha tongnai nang ou. Bsa no kaham khe doctor bai time to time jora bai tok tok khe nai ya ni khe hospital bai kaham. Sampha wo nang ou. Abo panda no kaham khe nai, chung choung khe bo se. Chung bagan bokta le dong no. Brouh le ye wo ha le ye ya ba. Bagan bokta le chung jan jan area no phai ye khe nai. Abo chung lama ni tong le ma phai mo khe, bi tong colony rao ye rao le chung ma jaga de. No kor ma koi thar ma di ma jora thang nai khe. Ajang lama pari ye, hospital thang no. Bsa ko nai ma yo school ko thang nai. To, abo ni sa khe bo ni ka pro ko thang lama, no pa ka thang lama puya de ni ya se ni ya. Abo no ya, ai ko, no kam si ko di. Na di, abo ta tu sai lo wa, sai lo tu si ni khai ni sa ko ta thang ya. Jaga jaga la se chouh se lama. Abo ni ma ha ko ha te mo ko te ni ke. Sotur posotur poribar chouh mo pa do sorkar ro kuti kuti rang puya. Suja kau, tau tini chung bai chung bai bisi kong le bula haba la nai no. Are ni pho no beng sa ko pa do wo beng. Che iya bo de ke ya. Abo ni ang no kabong songmo bo se. Na yung sa pe asu kaham kaham. Asu do ha pe ha ta mo to ha de se. Bo bo ko ko na ang sa kaham kaham. Bo no no ha cha si. Brouh khe cha na si ke. Para to khe tong ni nang nai. Para pho khe tong khe, sorkari facility pho mai ou, school pho mai nai, tui pho mai nai, hospital pho se mai nai. Khe se jang pho kaham. Kintu para pho khe tong ya khe, ta tong khe tong ni ta no khe bsa khe no ya, a tong ni no kha tong khe so khe ni. Hingkhe chung para kau khe tongya bo ta no buskang chung no pho ria khe khe, nini no sakong prosong khe abo ya. Kaham no sa se. Tini kaham phai ya dong le, nini bo para kau se brouh nang. Tini je ja para bebsa khe cha ni kau brouh se nang. Tabo no si khe su dokai pusa ni chung lak lak khe ya. Pha nang nai de. Na kau khe tu poribar no sa pha nai. Abo panda wo chung para khe tongma tong khe. Tini ada khe cement rok pho pha cha mai nai, ada khe ri bebsa pho khe cha mai nai, ada khe je je bibhinno cháthao mungsa pho kha ye chung chálai nai ou. Abo panda wo chung para khe khe tongnai nang ou. Abo je aini, aini nang sakha aini kabo mung. Hingkhe taoh bo chung tini bo nai ye bukuri khe khe lama panai. Khe thanai bosi bosi. CPM sao 30 35 bosor thanng ha, Congress sao thanng phi ya, taoh BJP bai fifty pal khe, taoh pass bosor pho le phi ya. Boni bsing yo pho, boni bsing yo. Khe taoh rani sungtong, khakchangmo ni sisa, samo bai khe no chung nai sanai ha, bai khe chung kau samo bai khe nai, mai cha ri nai. Tao, kau no chung shortcut khe khe ri nai. Ro program pai le mai cha ri ma le chung, jai khe pai ha ba. Rani sungtong nang, nukui rao khe pai ha de. Hai di. Meeting pai bai tani bang. Akhe nang bupat se bai si bono. Meeting khe ni ma, mui pai bai, sama tongthai. Mui pai ba. Akan no ha. O, upar bai khe nai. Abo upar bai ma le tong si tong. Abo kaham, hari nai. Abo kaham, hari nai. Doaing kaham, hari nai. Doaing kaham, hari nai. Doaing kaham, hari nai. Hari nai, hari nai. Abo kaham, hari nai. Hari nai, hari nai. Bubagra nang de. Nang de, nang de.